Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei lah sơ̆ buăl mơn 'bôh tơdrong arih 'nâu nhen thoi oei dăr hơnơ̆ng ưh kơ pơdơh? Hăm dôm lu tơdrong yak năm hơnơ̆ng, dôm lu tơdrong jang hăt hot pơm kơ buăl ưh pă đei jơ năr wă pơm tơplih 'nao plơ̆ng tơdrong arih bơhngol buăl hăm nơ̆r Kră Yang. Hăm đei lah sơ̆ buăl hơpơi wă khan kơdih đei pơthim tŏ sĕt jơhngơ̆m pran, tŏ sĕt jơhngơ̆m 'maih wă na rim năr hŏk pơhrăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, păng ăn kơ nơ̆r Sư jing tu tơdrong hơdah chông trong buăl yak năm tơ anăp? Năr 'nâu, năr mă 10 khei 5, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih L.B. Cowman, kơ̆l bai Yak năm lăm tơdrong hơdah. Nơ̆r Kră Yang đei chih lăm hla ar Êsai chăl 2 trong 5, ba ăn kơ lu bơ̆n minh nơ̆r krao hơdar mă lei jrŭ să. Bĕ lu bơ̆n yak kiơ̆ lăm tơdrong hơdah Kră Yang. Athei yak kiơ̆ ưh kơ sĭ noh minh tơdrong tơ'bôh đĕch ôh. Noh bơih nơ̆r krao wă kơ lu bơ̆n iŏk tơdrong 'nâu jing tơdrong juăt, jing tơdrong juăt arih rim năr đơ̆ng bơ̆n. Na hơdah Kră Yang, pơtih kơ nơ̆r Kră Yang, hơdah noh bơih tơdrong chông anhăk mă Kră Yang wă kơ lu bơ̆n yak kiơ̆ lăm đĭ chăl arih. Mă lei, yua kơ liơ nơ̆r Kră Yang đei pơtih thoi hơdah? Tơdah tơchĕng dơ̆ng tŏ sĕt păng lăng tơ teh đak jŭm dăr bơ̆n, buăl gô 'bôh hơdah ling lang ba ăn minh tơdrong 'lơ̆ng hlĭch chrơp, păng ba ăn tơdrong đei yua 'lơ̆ng rŏ kơ đĭ đăng tôm tơmam păng sem tơdrong. Athei pơlong pơwao, măt khei hơdah pơchrang đĭ đăng teh đak, kơpal plĕnh kơmăng 'bĕnh kơ sơnglŏng hơdah hơdong. Athei tơchĕng gah dôm lu hơdah hơdong, dah dôm lu tơdrong prah phao pơkao hơdah hơdong tơ kơpal plĕnh. Đĭ đăng đei pơm kơ lu bơ̆n hlĭch hlăch yua kơ tơdrong 'lơ̆ng rang rŏ đơ̆ng hơdah. Ưh kơ lăp thoi noh, hơdah kư̆m đei ba truh tơdrong pơlung păng hơđơ̆ng. Dôm lu kơplah ưh kơ đei điện, lu bơ̆n hơđơ̆ng kơplah đei minh hơdah tŏ sĕt đơ̆ng ŭnh jrĕnh dah ŭnh tah tơmo. Kơplah hơwei jŭm dăr hơdah soh ŭnh lăm kơmăng mu, lu bơ̆n mơn đei 'bôh tơtŏ pơchrang tơ'bưh đĭ đăng bơngai hơdai. Păng lăm kơmăng pơyan tơnhĕt, ŭnh lăm tơnuh ŭnh ưh kơ sĭ wă kơ tơtŏ akâu đĕch mă kư̆m đei pơlung bơhngol hloi. Hơdah kư̆m pơtih kơ tơdrong dŏng pơklaih. Minh pôm ŭnh tơ kơpal gŏl kơjăp pơchrang lăm kơplah kial hơbŭt, ba ăn tơdrong hơmĕng kơ dôm lu thŏng nan oei wơ̆r anat tơpă tơ đak dơsĭ. Dah ŭnh pơchrang hơdah tơ đak poh yă tih, wă chơchă dôm lu bơngai oei đông tơ đak dơsĭ. Nhen thoi hơdah, nơ̆r Kră Yang ưh kơ sĭ lăp 'lơ̆ng rŏ, mă kư̆m oei chĕp ba tơdrong ăn đĕch dŏng pơklaih, pơlung păng chông anhăk lu bơ̆n. Lu bơ̆n kăl kơ rơih iŏk kơdih, pơih jơhngơ̆m bơ̆n wă sơng iŏk. Tơdrong kiơ pơm kơ lu bơ̆n pơdrơ̆ng arih kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, noh bơih kơplah lu bơ̆n băt kơnăl tơpă tơdrong 'lơ̆ng rŏ hlĭch chrơp đơ̆ng nơ̆r Sư. Mơn đei tơdrong tơtŏ, tơdrong pơlung păng hơmĕng mă nơ̆r Sư ba ăn kơ bơ̆n. Athei ăn nơ̆r khan 'bĕnh tơdrong mơsêh đơ̆ng Kră Yang pơlung buăl. Inh 'mêm mơnat kơ iĕm hăm tơdrong 'mêm ling lang hlŏng hloi. Jêrêmi chăl 31 trong 3. Kră Yang bơih gô năm adrol kơ ih, Sư gô oei hơdai hăm ih, păng Sư ưh kơ achăng lê̆ ih, kư̆m ưh kơ weh ataih đơ̆ng ih. Ih 'nĕ kơ hli păng 'nĕ kơ rơdu jơhngơ̆m. Bơtho Khôi Juăt chăl 31 trong 8. Kơplah arih lăm hơdah đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăp đŏk đĕch, mă kư̆m pơm hloi tơ lăm tơdrong arih kơdih hloi. Nơ̆r Kră Yang bơih tơdrong tơpăt pơih ăn dôm tơdrong tơchĕng, pơdrơ̆ng păng rơih iŏk đơ̆ng lu bơ̆n. Rai arih kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, lu bơ̆n rai mơn hlôi đei dôm tơdrong 'lơ̆ng tơpă mă tơdrong hơdah noh ba ăn. Jơhngơ̆m pran, tơdrong ăn đĕch, tơdrong hiôk hian, păng minh bơhngol đei tơplih 'nao. Hơpơi kơ tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong pơlung păng tơdrong chang hơmĕng lăm nơ̆r Kră Yang jing tŭ 'maih wă ăn kơ lu bơ̆n rơih arih trŏ thoi Sư wă rim năr. Hơpơi kơ lu bơ̆n gô ling lang yak năm lăm tơdrong hơdah đơ̆ng Kră Yang, wă kơ tơdrong hơdah noh jing tơdrong juăt, jing juăt lăm tơdrong arih, hơdai hăm dui jơhngơ̆m kơ lu bơ̆n rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ nơ̆r Ih bơih tŭ tơdrong hơdah ling lang pơchrang dôm kơ trong kon yak năm. Mă khan lơ wơ̆t kon gleh lap dah wơl jrok, apinh Ih bơtho kon băt 'măn jơ năr hơmet jơhngơ̆m tŏk bŏk dôm lu tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng tơdrong arih, wă chơchă tơdrong hiôk hian păng tơdrong mơsêh đơ̆ng nơ̆r Ih. Hơpơi kơ Ih chông anhăk kon ling lang yak năm lăm tơdrong hơdah đơ̆ng Ih, wă kơ nơ̆r Ih mơ̆t lăm tơdrong juăt arih kon rim năr, wă kơ tơdrong arih jing tơ'bôh kơ tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong dŏng pơklaih 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong hơdah đơ̆ng Kră Yang bơih ŭnh pơchrang trong năm, noh bơih ŭnh pơchrang tơ đak dơsĭ chông anhăk buăl hlôi kơ dôm hơbŭt hơbang, wă kơ buăl gơh ăn akâu kơdih lăm tơdrong 'lơ̆ng rŏ ưh kơ đei kiơ gơh pơting đơ̆ng tơdrong arih. Athei ăn tơdrong hơdah noh tơ̆k khơ̆ng lăm plei nuih buăl minh pôm ŭnh tơtŏ, 'bĕnh blai tơdrong chang hơmĕng, tơdrong 'mêm păng tơdrong 'nao plơ̆ng rim năr. Buăl hăm wă yak năm lăm tơdrong hơdah hlĭch chrơp noh ưh? Athei mơ̆t lăm nơ̆r Kră Yang năr 'nâu hloi, wă kơ rim yak năm đơ̆ng buăl ling lang đei tơdrong hơdah Sư hơdai păng chông trong. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.